ຕອນນີ້ເຮົາຖອນເງິນແມ່ນຈຳນວນ 500 ໂດລາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ໄປຍັງເປັນກະເປົາ Binance ຂອງເຮົາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນນັກລົງທຶນທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ແອດມິນຈະມາເຮັດຄລິບແນະນຳການຖອນເງິນຈາກໂບຣກເກີ Exness ໂຕນີ້ ເຂົ້າໄປເວັບເທຣດຂອງ Binance ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ເມື່ອເຮົາເທຣດໄດ້ກຳໄລແລ້ວ ເຮົາກໍສາມາດຖອນອອກທາງ Binance ເພື່ອຂາຍຫຼຽນແບບ P2P ແລ້ວເອົາເງິນກີບເຂົ້າບັນຊີທະນາຄານຂອງເຮົາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ກ່ອນຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອ ຢ່າລືມກົດໄລ, ກົດຕິດຕາມ ແລະ ຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ວ່າຕໍ່ໄປຢາກໃຫ້ແອດມິນ ແລະ ທາງຊ່ອງເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະ. ທ່ານສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ກ່ອນອື່ນໃຫ້ທ່ານລັອກອິນເຂົ້າມາໃນເວັບຂອງໂບຣກເກີ Exness ກ່ອນໂຕນີ້ເນາະ ແລະ ທີສອງກໍຄືໃຫ້ລັອກອິນເຂົ້າເປັນບັນຊີຂອງ Binance ຂອງເຮົາໂຕນີ້ຫັ້ນ. ເຮົາມາເລີ່ມກັນຖອນກັນເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ຕອນນີ້ເຮົາມີເງິນຢູ່ທີ່ 918 ໂດລາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະຖອນໄປທີ່ Binance ເພື່ອຂາຍແບບ P2P ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ກົດເມນູຖອນໂຕນີ້ໄດ້ເລີຍ, ກົດເຂົ້າໄປ. ໂອເຄ ເມື່ອຮອດໜ້ານີ້ແລ້ວເນາະ ຈະມີຊ່ອງທາງການຖອນເງິນຕ່າງໆເນາະ. ຈະມີການຖອນເງິນອອກເປັນ Bitcoin, Neteller ເນາະ, Perfect Money, Skrill ແລ້ວກະ WebMoney ມີຫຼາຍໆອັນເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໃນນີ້ເນາະ ເຮົາຈະມາຖອນເປັນຫຼຽນ ຜ່ານຫຼຽນ USDT ກໍຄືໂຕນີ້ເນາະ. ຖ້າທ່ານໃດເນາະ ຈະຖອນຜ່ານເປັນຫຼຽນ USDT ໂຕນີ້ເນາະ ຂັ້ນຕ່ຳກໍຄື 100 ຫຼຽນໂຕນີ້ຫັ້ນ. ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າທຳນຽມໃດໆ, ທາງໂບຣກ Exness ເນາະ ຈະເສຍຄ່າທຳນຽມໃຫ້ເຮົາໂຕນີ້ຫັ້ນ. ເມື່ອເຮົາຖອນເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ເງິນເຕັມຕາມຈຳນວນທີ່ເຮົາຖອນໃນໂຕນີ້ຫັ້ນ. ສຳລັບການຝາກແມ່ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ເສຍຄ່າທຳນຽມຂອງ network ໂຕນີ້ຫັ້ນ. ວັນນີ້ເຮົາຈະຖອນເນາະ ໃຫ້ກົດໄປທີ່ໂຕນີ້ໄດ້ເລີຍ, ກົດເຂົ້າໄປ. ໂອເຄເນາະ ເມື່ອກົດເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ ຈະເຫັນໂຕນີ້ເນາະ ເຮົາຖອນຜ່ານຫຼຽນ USDT ERC20 ໂຕນີ້ເນາະ ສະກຸນເງິນເປັນ USD ໂຕນີ້ເນາະ ເປັນໂດລາ ແລະ ໂຕລຸ່ມນີ້ເນາະ ເປັນໝາຍເລກບັນຊີ ຫຼື ເປັນ address ໂຕນີ້ທີ່ເຮົາຈະໂອນໄປເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງໄປເອົາໝາຍເລກ address ໂຕນີ້ຢູ່ທີ່ Binance ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໃຫ້ມາທີ່ໂຕນີ້ເລີຍ, ໃຫ້ກົດເຂົ້າໄປໂຕນີ້ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງມາເລືອກເປັນຫຼຽນ USDT Tether ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໃຫ້ໄປທີ່ deposit ໂຕນີ້ເນາະ, ກົດເຂົ້າໄປ. ເມື່ອກົດມາແລ້ວເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ໃຫ້ເລືອກເປັນ coin ຄືຫຼຽນເປັນ USDT. ໃນຊ່ອງທີສອງນີ້ເນາະ ໃຫ້ເລືອກເປັນ network ໂຕນີ້ຫັ້ນ ສຳຄັນຫຼາຍ. ສຳລັບການເລືອກ network ໂຕນີ້ຫັ້ນ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາເລືອກ network ຜິດ ເງິນທີ່ເຮົາໂອນໄປຈະເປັນສູນເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ສະນັ້ນທ່ານໃດທີ່ຖອນຜ່ານໂຕນີ້ໃຫ້ລະມັດລະວັງໂຕນີ້, ໃຫ້ເລືອກດີໆເນາະ. ໃນນີ້ໃຫ້ທ່ານເລືອກເອົາ ERC20 ໂຕນີ້ເນາະ, Ethereum ERC20 ໂຕນີ້ ກົດເຂົ້າໄປ. ໃນນີ້ຈະເຫັນເປັນທີ່ຢູ່ຂອງກະເປົາຄືໂຕນີ້ເນາະ, ເປັນ address ໂຕນີ້ເນາະ, ໃຫ້ກົດ copy ໄດ້ເລີຍ. ຫຼັງຈາກກົດ copy ແລ້ວເນາະ, ໃຫ້ມາວາງຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ, ກົດ paste ໄດ້ເລີຍ. ສຳລັບການກວດເບິ່ງໝາຍເລກຂອງກະເປົານີ້ເນາະ, ໃຫ້ເບິ່ງສີ່ໂຕທຳອິດ ແລະກະສີ່ໂຕທ້າຍໂຕນີ້. ຖ້າມັນຖືກຕ້ອງ ສະແດງວ່າບໍ່ມີບັນຫາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໃນນີ້ແມ່ນມີເງິນຢູ່ທີ່ 918 ໂດລາເນາະ. ໃນນີ້ແອດມິນຈະຖອນຢູ່ທີ່ 500 ຫຼຽນເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ແລະອີກ 400 ຫຼຽນ ເຮົາຈະໄປເທຣດອີກເທື່ອໜຶ່ງໂຕນີ້ຫັ້ນ. ເມື່ອກວດເຫັນວ່າຖືກຕ້ອງແລ້ວເນາະ, ໃຫ້ກົດດຳເນີນຕໍ່ໄປໄດ້ເລີຍ. ໂອເຄ ເມື່ອມີປຸ່ມໂຕນີ້ຂຶ້ນມາເນາະ, ໃຫ້ກົດຢືນຢັນໄດ້ເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ, ກົດຢືນຢັນ. ໃນນີ້ເນາະ ທາງໂບຣກຂອງ Exness ເນາະ ຈະສົ່ງໝາຍເລກ OTP ໄປຍັງໂທລະສັບຂອງເຮົາ, ອາດຈະເປັນອີເມວ ຫຼື ເປັນ SMS ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໃນຊ່ອງໂຕນີ້ເນາະ, ເມື່ອຫຼັງຈາກສົ່ງໄປແລ້ວ ໃຫ້ເອົາໝາຍເລກ OTP ໂຕນັ້ນມາກອກໃສ່ໄດ້ເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ໂອເຄ ເມື່ອເຮົາກອກໝາຍເລກ OTP ທີ່ທາງໂບຣກສົ່ງໄປແລ້ວເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ, ໃຫ້ກົດຢືນຢັນໄດ້ເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ກົດເຂົ້າໄປ. ໂອເຄ ການຖອນເງິນຂອງເຮົາເປັນອັນສຳເລັດເສັດສິ້ນເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ເຮົາມາກວດເບິ່ງບ່ອນທຸລະກຳໂຕນີ້ເນາະ, ກົດເຂົ້າໄປ. ໂອເຄ ການຖອນຂອງເຮົາເນາະ ກຳລັງດຳເນີນການເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ເຮົາຖອນແມ່ນຈຳນວນ 500 ຫຼຽນໄປຍັງເປັນກະເປົາ Binance ຂອງເຮົາເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ໃຫ້ລໍຖ້າໂຕນີ້ຫັ້ນ, ເພາະວ່າແອດມິນອັດວິດີໂອໂຕນີ້ແມ່ນ 2 ໂມງ 11 ນາທີ, ມາເບິ່ງວ່າເງິນຈະເຂົ້າປະມານຈັກໂມງໂຕນີ້ຫັ້ນ. ໂອເຄ ເມື່ອມາຮອດເວລາປະມານ 14 ໂມງ 15 ນາທີເນາະ, ໂຕນີ້ຄື 2 ໂມງ 15 ນາທີ. Binance ໄດ້ແຈ້ງເຕືອນມາວ່າມີການຝາກເງິນເຂົ້າຈຳນວນ 500 USDT ເນາະ, ສະແດງວ່າເຮົາໃຊ້ເວລາປະມານບໍ່ຮອດ 5 ນາທີໃນການໂອນເງິນຈາກໂບຣກ Exness ໂຕນີ້ມາຍັງກະເປົາ Binance ຂອງເຮົາເນາະ, ໂຕນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກນີ້ເນາະ, ເຮົາເອົາເງິນຈຳນວນ 500 USDT ໂຕນີ້ໄປຊື້ຂາຍແບບ P2P ເພື່ອເອົາເງິນກີບເຂົ້າກະເປົາຂອງເຮົາໄດ້ເລີຍໂຕນີ້ຫັ້ນ. ທັງໝົດທີ່ແອດມິນແນະນຳມານີ້ເນາະ ເປັນພໍພຽງຄລິບແນວທາງໃນການຖອນເງິນຈາກໂບຣກ Exness ເນາະ ໄປຍັງກະເປົາ Binance ເນາະ. ກ່ອນຈະຈົບວິດີໂອ ຢ່າລືມກົດໄລ, ກົດຕິດຕາມ ແລະ ທ່ານສາມາດຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ ວ່າຕໍ່ໄປຢາກໃຫ້ແອດມິນ ແລະ ທາງຊ່ອງເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບຫຍັງ. ທ້າຍນີ້ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຮັບຊົມວິດີໂອຈົນຈົບ. ຂໍອວຍພອນໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງປະສົບຜົນສຳເລັດໃນການລົງທຶນ. ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.